Гаруптакка дёнтуникан, куӈаккан биддиӈи дёӈчиваттам, кучукэн биникэн. Титэл хо эӈэе этикэн асантил биддитэн. Ноӈан дялни хоя бисин, гургэлчимӈэни-дэ хоя биситэн. Ноӈан ичикэндэ эӈэе бими, миндэч ноӈнар. Ноӈан бэил хэргэттэ, ноӈан орарни хо хоя бисин. Дегэнтэки ичиснэми, ампачар эмандакан дасаттам дэсэв урэкчэн биваттэ. Анӈидатки ичиснэми, ампачар гякитаӈ нювачар дасаттам дэсэв биваттэ. Тачикан эӈэе бисин. Ноӈартан хо нод нян мэргэч асаткан хутэтэн бисин. Таррочин асаткам бэил ок тайчилатта. Ноӈан нодун дюгулин илан төр бэилни долдаритан. Эйду төр мудандукун бэил эмувэттэ, ноӈман гасчидавур. Адыракан-да тит гасчиракатан, этикэн эсни дёкотта. Өмнэкэн асаткан аманни нян энинни укчэнмэчилритэн. Ӈиду-гэ хутур бөдэвур, миримкэндэвур. Нян ноӈурайчон ноду, мэргэчу туркуриптэн бакӈа. Аманни асаткантаки улгимин: «Ӈитки хи миримдиндэ?» Асаткан тэмэр баририн. «Истима чакомяй, ӈи хо бисивэн хадавур, ноӈартан хиннё сэлчэн биӈсэс нокиччавус нокидис, нокитчар орон хэрэкмэн. Хин мавутус ноӈономон дилэн төрлэ. Мин гэрбэв гөникэн ноклари, тарак-такан навкандин». Ӈи-дэ эч хар ноӈан илун гэрбэвэн. Аманни энинни-дэ ичисмэттитэн. Охнитан. «Яв хи мэргэчис, — гөнни энинни. — Илун хин гэрбэвус ӈи-дэ эсни хар, аманси нокиван илун-такан эӈилкэн бэй тандин». Тимин бадикар истима чак одни. Асаткан гэрбэвэн атикан-такан харин. Уйнук төрдук, дулакан төрдук, хэргиндук төрдук хо эӈэе, мэргэчэл носэгчэр бэил эмритэн. Асаткан аманни гөнни: «Манданя, манданя, у эллэ дялла, хэӈэн дёр элэтникэн нокладис, хунадю гэрбэвэн өмусэлки гөникэн». Нян талан охрин орон хэрэкмэн. Эчин гөнни нян: «Ӈи ноклан, мин хунадю илун гэрбэвэн гөндин, тартаки бэйтэки хунадю мириндин». Илам инэӈу, илам долбану истима чак бидянран. Илан төрдук эмчэл носэгчэр бэил нокит нокиттитан, истимачин пэктэрэритэн. Нян ӈи-дэ асаткан илумэн гэрбэвэн эч тайра, хандамар нокив-да тит тандавур туркуритан. Илилан инэӈлэ асал, куӈал эйдухаттитан, теми асаткан утумӈэн атикаякан молан. Молики чампачан хэрдэлэн дюдук тэгэлэ бисни. Атикан ампачандук илусниди моӈи хокон якали. Амаски нян эмэтникэн бакарками, моӈи оӈкан. Мучуриди нян-да моӈай хокон. Ойчитникан нян-да якай моӈи оӈкан. Нян-да илигай моӈай гэмнэн. Атикан хо хэтчэ. Мо хокатникан икэлрэн: «Эне, эне, хилсукэ, өмничэ мухутун олтакаӈо. Осикатан чамо, хилсукэ. Идугут төрдук яхут бэилни эмридюр хин хурудирэ. Эне». Тачин икэддэкэн мо додукун яхут таӈалан хин. Нян атикан нюрикпэн таниди мола умин, тадук орисниди гөнни: «Дяллака, дяллака. Негэр баван гөнэнди хи. Дяллака, хинмач гөли. Гэ, гөли». Атикаякан аран-аран гөнни: «Эне, эне. Энми гэрбэвэн аран дёнӈи, ди гэрэв тарав-такан гөнмэ». Мо додукун төрэн нян-да исни: «Дяллака, дяллака. Як маналакчинри. Дяллака. Тек би хину илун ханумкандим мола. Дяллака. Эсэкэс-такан гөн». Ариӈка атикан дилван нян-да мола умиснан. Асукут ханумканни. Орисниди нян-да гөнни: «Дяллака. Тек хину би мадяр маси ханумкандим. Эсэкэс-такан гөн. Дяллака, дяллака. Асатканӈи гэрбэн гөли». Атикаякан мэркэми баририди гөнни: «Нёлтэк». Истима чак тачин-та бидяндан. Ис илдакан ями ӈи-дэ этин хар, этикэкэккэн эмдэн. Но савтяни нинникан гон. Эрагау, исиматнан гон. Булрын окив ноклэдэн. Этикэн ноклэн, эсни навкан. Асаткан гэрбэвэн, аратык гэрбэникэн. Гявран ноклэн, Чукачан гөникэн асаткан гэрбэвэн. Уран. Иливран ноклэн, Нёлтэк гөникэн. Эмэ кокчем долыхмыка манавканни. Он синектир, асаткан ормиримкандулав арессы, эду этикэнду. Тачин-да кема дявритан. Хоя ором бөнни, нян ноӈду тутуннало, асаткан ордэ эрэв этикэм. Нёлтэк аманни илракан мавутлан, дявран, утиутиккан. Тарыӈан, о, нюбука дебникэн, койытыпчи мулкачаккан. Кераллэдз мулкачаякан хэнкитникэн, хэкэтэлэ нян хэӈэчичэр нена куттыч. Тэмэн отни. Эмэ мулкачаякан исуча, койытын-да бол оча. Элэлэни ниӈна итнэркэн. Эгден хонот итэн оча. Аманни Нёлтэктэки гөнни: Хо, хэвки гөнчэ эртэки, арисагтаки хи мэриндэс. Орӈас та хэвки, хо аю ором бөчэ, өмэн долбани долан. Хо эгден орон оча. Тыктыхо но дойган хаӈанри, арисаг дойган хаӈанри, он синектир. Матахатын отниккасни. Элэн эгдетэ, элэн орон, элэн уямкан урван ылэдды-да, элэтты-да. Аманни гөнни: Хи тик мут матахат оданри, мэргэч эӈи. Хаптол тэми-дэ бу бинивун ханри хи. Элэминэ учуптыра, хи асиӈи яв гөнивэн, долчиннас бидин, арисав барыгыран. Иӈга харым, хун бинивсэн. Он касым гөндин, тачин-да дохчым. Нёлтэк энинни икэлрэн: Улинго, улинго, улинго. Хиусадыкын эры тау чами улит кырали, и той кырали да. Таду аманни гөнни: Улинго, улинго, Нёлтэкэӈго. И охта тик илядабими, охта эдь ялмыркир орми. Наон тыкан хин урыыр, бэлдин, этудин. Арисаг орӈан мэнӈив боритан, туркуриндэ дычи унга, тачикан ма кукурин-дэ, хэвкурин-дэ. Халган гэркундулэй иссин арисаг, тачин гулын дидяндитан. Горув ӈэнэденритэн. Нёлтэк тиктукий олилданни кэрэкэн, эмэ орон төрэлрэн, нян гөнни: Улиӈчаму, омничаму. Мин гөниву аймакан долчили. Эди илкэрминдук, тик арисаг хинтики дебдэй гастидин. Кисачин хомуттук лэдай-да гөндин. Эӈэнри жокры. Мин титтайлав бодуникан туклаӈанри. Тачин илан инэӈу, илан долбанив ӈэнэденритэн. Нёлтэк, төр яме, хэкэталда, онтол ондур бис. Нянин хакарин, нёлтэн була урачин оча. Окчаккандула исса. Эргит хөкки, оӈо, исимдэ, якараг. Төр долан хэргилэ арисаг каккар куӈал тутунникан, яме эркэр, нюритутун дача, яккар биситэн. Карлак, карлак. Аман тиха быргылнэ кылумун. Гөникэн эркэр. Адугари сааньол туку, очакак канты хаӈар долин төр хэрдэлэн ивдэй. Орон усидун танни. Туркуриди, атикаӈи эрин, курулбида эрин. Орон тандун динмык, динмык. Унут эӈидюр тан. Уси хэгдэррэн. Орон яме Нёлтэкнюн нянинтэки дэгэлрэн. Арисаг иркэникэн: Асаткан хутэс. Гералдав нён эмилрикэн. Няри хутэс. Нокисьнок галыкын, и таркам амжима. Орон Нёлтэкнюн хо ойлидэлсэ. Яме Нёлтэк мялдакан, ойгит көеттэкэн, ам кычанчилунга. Төру, төру бакрив. Өчикэн гөнни: Нёлтэк, арисагдук дэриснэк мут. Мут тек элэ төрлэ бидип. Дювай дёлтуӈанди. Биракчандула хо-хоя олло бисни. Ноӈортон тачин биделритэн. Нёлтэк ӈаски молатникан элэ хуркэн бакалдан. Ноӈортон нөнур биситэн. Өмэтту биделритэн. Амарла Нёлтэк нөтмэртэки мэрнин. Хутэтэн асаткан-да, хуркэн-дэ бисин. Биддэкэтэн хон одни. Бэйэӈэн хонкатнанна одни. Хөрэдилникэн асиӈтики Нёлтэктэки гөнни: Би хонна көкэрэку, эрэк хиркан окуриди долукли хабардин. Эсэкэн хабарра, би инэм. Тали хааралдинди. Этуурали, бэйэӈэн орон хөрунна, хөрэдилникэн Өчикэн Нёлтэктэки гөнни: Он нева, Нёлтэкиӈо, эди хоӈкир, би хину ок-та этэм омӈар, эрэгэр дёмчидим, именнэ эрэгэр инматидим эририкис, тебадим. Битэ мин гоялдуку дяккам, эн ӈото чоптолриди, тарав якулканилэ одакан, усиндаӈанди, Гөе эчин гөникэн. Дяккан бодолкан урадан оли. Нёлтэк хоӈникан эн ӈото чоптолрон, нян уялдыдилритэн. Куӈакаякар эгдекэкэн одитан, мэркэр эвилритэн-дэ. Өмнэкэн Нёлтэк көерэкэн, бэйэӈэн хиркан окуча, долукли хабарча. Хоӈникан куӈал дебдэтэн олэддэй иекэв оронни. Эми, энтэкэе ханялран. Тадук ӈалан корисалран. Тарак арисаг ӈаландян. Тадук дэлэндян хин. Нёлтэк алимачандитан тунуканни. Арми дяккан эӈэтэн эрэли усиӈиттэн, эчин гөникэн: Дяккан бодолкан кеме урадан олра. Тачин нэкэддэклэн арисаг өкултэкэн хурэлбэн дебэснэчэ. Амӈандян хуӈэлэн киратча. Нёлтэк хоӈникан орчамэ эрин. Орчамо, гечамо, би хокан адма, хурэлбу арисаг дебэснитэн, ила бисэнди, орчамо. Тадук кеме арисаг табарач исуснан, урадан бодэллан чикидялран. Яв нэкэдинди, балдаку, идарам хутли. Эгдет-э чикисан бисни. Тадук арисаг укэсэнчэлэн, эталан булат нёдан. Дэриснэн нян. Арисаг нян-да исуснан табарач. Чикидялран урадан бодэллан. Арисаг ясалгай тулран. Иливан бодэллан чикидялран, оникикан туттэн. Пырку, пырку, гөникэн. Иттикэн тарав, яв нэкэдинди эрэ. Арисаг укчэндэн эгдет-э олатчидяван. Оники өлэкит эгдет-э хаттадай гөнни. Оники чикидялран, нян-да өлэкит чикисан бисни урадан бодэллан. Нян ноӈан булат арисаг эталан нёдариди, дебэснэн. Арисаг ясалгай тулран. Унэт-тэ табарач исуснан. Тадук чачаскакан туттэн. Не, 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 гөникэн. Яв нэкэдинди, би балдакуга. Чачас нян өлэкит чикисан одни. Арисаг этэмэ хаман булат нёдариди дебэснэн. Тадук хуличакан эмрэн. Этикэн-дэ бэлэснэ биделрэн нян-да. Чикисан-да бисни. Нян-да булат арисаг этэмэ хаман нёдан. Нян-да дебэснэн. Элэкэстэкэн ханадялракан нёӈчак эмэддэн. Явыт тамӈадит явытникан. Дорова, табу. Яв нэкэдинди? Дебэмэлчэс-тэ бидин. Гудее. Эрэк табарач оранни улруван эмурэм. Гоёмчан ноӈман бакрив. Мариди хинду эт-э эмурэм эрэк накыргае. Тарав долдариди Нёлтэк мэргэми бэрин. Аринкатэкэн укчэндэн, он ноӈман дэлгэнкэлэк чичевуттан. Иӈэ, иӈэ. Таба би биддэм. Эдук дюлэски би ноӈардутан ичукэндим. Гэ, этэ, дебли далра улрэв. Ариса этикэн дебэмэлчэ, дептэн улрэв, эникэн-дэ хар нимӈэн дебэсни. Нёӈчак. Ариса этикэн гөнни: «О, этэ, хатасли, би-дэ мэргэдуван урадан бөдэлэн хандим. Хинмалракас хинду бидин укал ирчэ дебэн». Арисал ноӈман дебэсэннөтни. Өмэн-такан бөдэл эмэптэн. Тадук хэмэкдян хуӈӈэ хуӈӈэлрэн, хакарин тачин чакон иӈэньэлрэн. Эрэли Нөлтэк көеттэкэн, хоч өрэлдэн. Нонан оронни дыгэн бөдэлэн көкчинни ичулрэн. Нөлтэк гөнни: «Орчаму, эмэнди, айынди!» Арисадмар чамакчан одиди хаӈарли гөбэнукэнни. Илдур бэйэмэ орми ирэтлэ онярин. Тарак нэлгэлкэн тытанча. Тарак орон гякитаӈ тутэндэй тикатча, авун нитан арисал эдэн урадан мэлчилрэ. Нөлтэк учикан эчин гөнни: «Би арисалди төр долин бокандим. Көетӈэнди эли хаӈарли: човликаму ичулрэкэн, ноӈан мину дабдуканни, тадук хуӈэлни ичулдин, би ноӈман эттэм». Тачин гөмнин орон горнатакан одиди хаӈарли гөбэнукэнни. Уси он момму-да авускил танмачилран. Тарак кусикэчэк одни төр долилан авун арисалнюн. Нёбати човлика ичулрэн, тадук хуланямкан хуӈэл чоргалран. Таӈнялай арисал хилтаван, мявман-да хелрыча. Нөлтэк орчами кэмнэн: «Ок-та этэп бэкэлэт бис, эрэгэр өмэтту бидип, орчаму, эдук дюлэски». Тачин хо айит бидэлритэн ноӈартан. Өмнэкэн бадикар оронни Нөлтэктэки эчин гөнни: «Олиӈо, би халдодам. Хэчусэлрэм-дэ. Кор-кор-кор». Эн Нөлтэк иӈамтан хачандулин мөгчин урэн. Оронни гөнни: «Олиӈо, долчили, би яв гөнив. Айит дёӈчили. Би көкэрэку, мину он эвэсэл титэл ором хигготта, тачин-да хигӈанди. Нанду хятла нокӈанди. Тарак хин дюс бидин. Тэккэв, хилтав, эвтэв орор одатан усиӈэтлэнди. Икирилбу амкачар одиӈаватан. Иӈату эдэн авускил дэгукэндэн, чукачар дэгил одатан. Хукласми аӈидалай мявму, бостачарбу дегэндэлэй нэӈэнди». Нөлтэк хоӈникан гөнни: «Би-дэ тэми көкэдэку». Оронни гөнни: «Олиӈо, би он гөнив, тачин-да некӈэнди. Таракам-такан эвэн элэ төрлэ иргэбдин. Тек дилла койиту гэлэтли, бакриди чэвкэли. Би таракам көкэдим-си». Нөлтэк гору-гору хоӈадяндиди, орми хигриди, ноӈан он гөнчэлчинни эйду некрэн. Хэттиди хукласияттан. Хо гору хоӈадяндиди хэттэн. Асум-да хуклачаван. Мялдянран, эми аӈидалан эгден бэй хуклан. Дегэндэлэн дёр куӈа хуклар. Төллэ нён, нёриди көеттэкэн иттэн: амкачан иӈатач дасутти урэчин, тачикан хо хоя оча орон. Ноӈартан хояв ором иргэтникэн бидэлритэн. Тараптук эвэсэл хо хоя одитан. Тарак эвэсэл мут хөпкэнти бичэл. Ия, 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 Iya, iya, iya. Донда, донда, уян кин, чилаан кин да дондыт кыр. Коттигинья, горгинья ли, ёса чандо, бурга чандо. Донда, донда, дондыт кыр, өвсэл кыр янда.